Oui, bonjour à tous. Donc, je m'appelle Heimata Lemaire. Je suis professeure des écoles maître formatrice au numérique à l'INSPE de Polynésie. C'est donc moi qui suis en charge des podcasts de l'INSPE. Aujourd'hui, j'ai avec moi, nous avons mené un projet avec les étudiants de Master 2 Tahitien Lettres. Et donc, c'est eux qui animeront le podcast en langue tahitienne. Merci à vous. Et pour ceux qui ne parlent pas tahitien, sachez qu'à la fin de la diffusion, vous aurez un résumé en français, un résumé écrit qui sera disponible sur le site de l'INSPE. Donc, merci à tous et c'est parti. ʻIa ora na ʻāmui tātou i teie mahana. ʻIa ʻoutou atoʻa tei niʻa iā Facebook. Tā tātou tumu parau ʻoia hoʻi, te reo Tahiti i roto i te tuatahi. Nō te haʻapāpū mai, ʻua fāriʻi manihini mātou te Master Tahitien Lettres, matahiti piti i nā ʻorometua e piti. ʻOia hoʻi, ʻo Teanini Te Ururaʻei, e ʻo Jacques Vernaudon. ʻIa ora na iā ʻōrua. ʻIa ora na. Te uiraʻa mātāmua ʻoia hoʻi, e nehenehe ānei ʻōrua e faʻaʻite ʻo vai ʻōrua tā ʻoutou tōroʻa? Nāʻu e haʻamata. ʻIa ora na ʻoutou pauroa, ʻia ora na te mau manihini, te mau taʻata tei hiʻohiʻo mai. ʻO vau teie ʻo Teanini Te Ururaʻei, ʻorometua haʻapiʻi tamariʻi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa nō Maʻatea i Moʻorea. Terā fare haʻapiʻiraʻa ʻua ō ʻōna i roto i te faʻanahoraʻa parauhia nā roto i te reo tipeʻe, école bilingue à parité horaire tahitien-français, mai te matahiti 2019. E i teie matahiti, tē haʻapiʻi nei au i roto i te piha hitu, ʻoia hoʻi te mau tamariʻi fāito matahiti 10, 11. E ʻua roaʻa atoʻa iāʻu te parau tūʻite CAFIPEMF, ʻoia hoʻi terā te parau tūʻite nō te faʻaineine i te mau ʻorometua haʻapiʻi ʻāpī mai iā ʻoutou, e te nō te arataʻi, nō te tauturu tētahi mau ʻorometua haʻapiʻi. Terā ia. Māuruuru. Tei iā ʻoe te parau. Māuruuru, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, ʻo vau ʻo Jacques Vernaudon, e ʻorometua vau i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō Pōrīnetia Farāni, e tōʻu tōroʻa, ʻoia hoʻi te ʻihi reo, ʻaita vau i te mea pāpū iā tātou pāʻatoʻa, e aha te auraʻa o teie parau, e huri vau nā roto i te reo Farāni, linguiste, linguistique. ʻOia hoʻi tē tītorotoro nei au i te mau reo, te mau reo māʻohi, te mau reo atoʻa. E terā te tōʻu haʻamata mua, nō te faʻaʻite ʻo vai au. ʻUa tae tātou i te uiraʻa piti, ʻoia hoʻi, tē vai ra te hōʻē faʻanahoraʻa tā ʻoutou i haʻamau i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi i Moʻorea. E nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai? Teie faʻanahoraʻa, i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻua faʻaotihia e haʻamau i te ʻāfaraʻa o te hora nā roto i te reo Tahiti. Terā ia, i niʻa i te 25 hora haʻapiʻiraʻa i te hepetoma, e haʻapiʻi mātou nā roto i te reo Tahiti, 13 hora i te ʻāfa. Terā ia teie faʻanahoraʻa. Māuruuru. A toru, nāhea ʻoe e tātara mai i te parau o te bilinguisme? ʻOia hoʻi te faʻaʻohipa pāpūraʻa hōʻē taʻata e piti reo. E manaʻo noa teie, mai te peu e tē hape ra vau pēnei e nā Vernaudon tāne e faʻatitiʻaifaro mai. I tōʻu manaʻo, noa atu ʻaita ʻoe e faʻaʻohipa pāpū ra i nā reo e piti, mai te peu e taʻa maitaʻi iā ʻoe e aha tā ʻoe e parau nā roto i te reo Tahiti, e ʻapo maitaʻi ʻoe e aha tā ʻoe e faʻaroʻo, tei roto aʻe na ʻoe i te parau o te bilinguisme. ʻAita mātou e faʻaʻohipa terā parau, faʻaʻohipa pāpūraʻa i nā reo e piti nō te huri i te taʻo bilinguisme nā roto i te reo Tahiti. E faʻaʻohipa mātou i te taʻo rua reo. Nō te mea i roto i tā mātou piha haʻapiʻiraʻa, mea rahi te mau tamariʻi, ʻaita rātou e parauparau pāpū nā roto i te reo Tahiti. ʻIa ani na ʻoe hōʻē ʻohipa, e pāhono rātou nā roto i te reo Farāni, ʻaore rā mā te faʻaʻohipa hōʻē taʻo, piti taʻo. Terā ia tā mātou fā teie nei, tā mātou fā mātāmua, ʻia hōroʻa ia rātou tētahi mau hiʻa, tētahi mau rāveʻa, ʻia nehenehe ia rātou e parauparau i te reo Tahiti, i roto i tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E nō reira, e faʻaau mātou i te mau reo, nō te mea tē vai ra te reo Tahiti, tē vai ra te reo farāni, tē vai atoʻa ra te reo peretāne. E faʻaau mātou i teie mau reo nō te haʻamāramarama. E mea nāhea e patu i te hōʻē ʻīrava, e mea nāhea e tātara i te hōʻē manaʻo, e faʻaau mātou i teie mau reo i niʻa i te tārame, te heuraʻa taʻo e tē vai atu ra, ʻia nehenehe ia rātou e pāhono maitaʻi nā roto i te reo Tahiti. Terā ia tōʻu manaʻo i niʻa i te parau o te rua reo. E aha ia te mau fifi tā ʻoe i fārerei i roto i, tē hinaʻaro nei ʻoe e parau tētahi parau? E, ʻua tū tō tāua manaʻo, Teanini, nō te mea ʻua pāpū maitaʻi tā ʻoe i parau, ʻoia hoʻi, ʻia parau anaʻe terā taʻata e bilingue ʻōna, e ʻua ʻite ʻōna e piti reo ʻaore rā, ouais. ʻIa parau anaʻe e bilingue ʻōna, nā roto i te reo farāni bilingue. I teie nei, te mau ʻaivānaʻa, i terā pae o te haʻapiʻiraʻa o te mau reo, mai tā ʻoe i parau, e nehenehe e faʻaʻohipa teie taʻo, mai te peu ē e faʻaʻohipahia te reo i te mau mahana atoʻa, mai te peu ē tē vai ra hōʻē taʻata ʻaore rā hōʻē tamariʻi tei faʻaʻohipa i nā reo e piti i te mahana, ʻaore rā i te hepetoma, i roto i tōna oraraʻa. E ō ʻōna i roto i te faʻanahoraʻa bilinguisme. Oui. E i muri mai, teie ia tāʻu uiraʻa, e aha ia te mau fifi tā ʻoe i fārerei i roto i teie faʻanahoraʻa? Te vai fifi roa aʻe nōʻu, te parau ia terā parau, te pāpūraʻa o te reo. Nō te mea, e ʻere au e ʻaivānaʻa nō te reo, mea rahi te mau taime e tāfifiri i te parau, mea ʻōhie aʻe e tātara tōʻu manaʻo nā roto i te reo farāni, terā ia, e tiʻa teie nei ʻia haʻapiʻi faʻahou te reo, ʻia faʻaitoito, ʻia taiʻo, e mea rahi te mau taime e ani au tētahi mau ʻorometua haʻapiʻi i rotopū ia mātou, nō te tauturu mai iāʻu, nāhea ʻoe e parau terā parau, nāhea ʻoe e huri terā manaʻo, terā ia. Te vai fifi nōʻu te pāpūraʻa ia o te reo. Uiraʻa maha, ia au i teie faʻanahoraʻa, nehenehe ānei ʻoe e parau mai nā ʻoe i māʻiti i te mau tuhaʻa haʻapiʻiraʻa e nā roto i te reo Tahiti, ʻaore rā e mea faʻahepohia. ʻAita, nā mātou hoʻi e faʻaoti i tā mātou tāpura ʻohipa, e nehenehe mātou e faʻaʻohipa i te reo Tahiti i roto i te taʻatoʻaraʻa o te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa. Nō te māʻiti i te reo e faʻaʻohipahia, e feruri au i niʻa i te tumu parau o te haʻapiʻiraʻa. Hōʻē hiʻoraʻa, i roto i te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa Pāpaʻa Parau, ʻua faʻaoti au e faʻaʻohipa i te reo Tahiti i niʻa i te tumu, ʻia haʻapiʻi au te tumu parau i niʻa i te reo o te mau tupuna. Teie nei, ʻua faʻaʻohipa vau i te reo farāni, i niʻa i te tumu parau La Révolution française et Bonaparte. Nō te mea, mea ʻōhie aʻe nōʻu. Terā ia, nā mātou hoʻi e māʻiti. Māuruuru roa. Tē vai ra tā ʻoe manaʻo, ʻorometua Vernaudon? ʻAita, teie faʻanahoraʻa haʻapiʻiraʻa nā roto i nā reo e piti, mea faufaʻa roa ʻia faʻatiʻa te pupu ʻorometua i te faʻanahoraʻa. Mai te peu ē e faʻahepohia, mai te peu ē tē vai ra te mau ʻorometua ʻaita rātou e hinaʻaro e ō i roto, ʻaita e tupu maitaʻi te ʻohipa. Nō reira, mea faufaʻa roa ʻia faʻatupuhia nā roto i te parauparauraʻa, nā roto i te hinaʻaro o te taʻata. Māuruuru ʻorometua. Hou teie faʻanahoraʻa i te haʻamauraʻahia, ʻua tītau ānei ʻoutou i te mau metua tamariʻi? E, ʻua tītau mātou te mau metua nō Maʻatea, ʻua tae mai te faʻatere hau o te haʻapiʻiraʻa o te reira taime ʻo Christelle Lehartel, ʻua tae atoʻa mai te tahi mau ʻorometua, te tahi mau ʻaivānaʻa mai iā Mirose Paia, ʻo tē haere mai nō te haʻamāramarama e aha teie faʻanahoraʻa. Ē, ʻua tītau mātou te mau metua. E i tō ʻoe manaʻo, ʻua riro ānei teie faʻanahoraʻa ei tauturuʻraʻa, e haʻafaufaʻaraʻa, nō te pāruru i nau reo e piti, te reo farāni e te reo Tahiti? I tōʻu manaʻo, e rāveʻa noa terā. E ʻere nā terā faʻanahoraʻa e faʻaʻore pauroa te mau fifi tē vai ra i niʻa i te parau o te reo. Nō te mea, i roto i te fare haʻapiʻiraʻa nō Maʻatea, tei niʻa iā tātou i te, tei niʻa mātou i te faito hora 13 hora e te ʻafa. Teie nei, ʻia tae te mau tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, e topa roa te faito hora. Terā ïa, teie faʻanahoraʻa e rāveʻa noa terā. ʻAita vau e nehenehe e parau ē, e rāveʻa pāpū nō te pāruru, ʻaore rā ʻaita, nō te mea, 5 noa matahiti teie nei tā mātou e rohi noa ra i roto i teie faʻanahoraʻa. Pēnei aʻe, terā 10 matahiti tē haere mai nei, nehenehe vau e pāhono, i teie mahana ʻaita vau e nehenehe e parau mai te peu ē, ʻaore rā ʻaita. Il faut encore du temps. ʻOrometua Vernaudon, tē vai ra tā ʻoe manaʻo i niʻa i teie faʻanahoraʻa? E, mai tā Teanini i parau, mea faufaʻa iho ïa faʻaʻohipahia te reo Māʻohi i te fare haʻapiʻiraʻa, terā rā mai te peu ē ʻeita te mau ʻutuāfare e parau atoʻa i te mau reo Māʻohi i tā rātou mau tamariʻi, ʻeita te reo e ora, nō te mea, ʻia ora te hōʻē reo, mea tītauhia ʻia faʻaʻohipahia i te mau mahana atoʻa. Nō reira, mea faufaʻa ʻia faʻatūʻatihia te ʻohipa e ravehia i te fare haʻapiʻiraʻa, e te ora o te reo i roto i te mau ʻutuāfare. Māuruuru roa nō teie haʻapāpūraʻa. ʻOrometua Teururei, ʻua fānaʻo ānei ʻoe i te tahi mau arataʻiraʻa, te tahi mau haʻapiʻiraʻa, nō te turu iā ʻoe, nō teie faʻanahoraʻa? E pauroa te mau matahiti e fānaʻo mātou hōʻē hepetoma, nō te mau arataʻiraʻa. E fārerei mātou te tahi mau ʻaivānaʻa, mai iā Vernaudon tāne, te tahi atoʻa mau ʻorometua haʻapiʻi ʻaravihi, ʻo tē haere mai e tauʻaparau, nō te faʻatītīʻaifaro i te mau ʻohipa. Teie nei, terā mau, te rahiraʻa o te ʻorometua haʻapiʻi ʻaravihi, tē haʻapiʻi noa ra rātou nā roto i te reo farāni, nā mātou ïa e huri nā roto i te reo Tahiti. E tē vai atoʻa ra hōʻē ʻorometua haʻapiʻi, ʻo Robert Tehaʻamoana, Ropati, mai te peu tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoe, ʻia ora na. Terā ʻorometua haʻapiʻi, ʻōna tei haʻamauhia nō te tauturu iā mātou pauroa te mau mahana. Terā ïa. Māuruuru. E aha ïa tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie haʻamauraʻa, teie faʻanahoraʻa, i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi atoʻa nō Moʻorea, ʻaore rā pēnei aʻe i te tahi mahana e rave atu e ʻoutou, ʻōrua, ʻoe, paha, i teie faʻanahoraʻa i ʻō nei, i Tahiti nei. I teie matahiti, 17 fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei ō i roto i teie faʻanahoraʻa. Pēnei aʻe 18. Tē vai ra te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa i roto i te taʻatoʻaraʻa o te taʻamotu. I Tahiti nei, tē vai ra ʻo Verotia, tē vai ra ʻo Maraʻa atoʻa tōʻu manaʻo. E ʻere nā Maʻatea noa e faʻatupu terā faʻanahoraʻa. Teie nei nō te parau o te haʻamauraʻa o teie faʻanahoraʻa i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa. Tōʻu manaʻo ē, nō te mea ʻua ʻite au te vāhi maitaʻi o teie faʻanahoraʻa, teie nei, mai tā Vernaudon tāne i parau. E tiʻa ʻia faʻaineine maitaʻi te mau ʻorometua haʻapiʻi nā mua, ʻia tāmarū atoʻa iā rātou, nō te mea mea rahi te mau ʻorometua haʻapiʻi tei riʻariʻa paha. Tē vai ra atoʻa te tahi mau ʻorometua haʻapiʻi, ʻaita rātou e ʻite mea nāhea e parauparau nā roto i te reo Tahiti. Terā ïa te pae o te fare haʻapiʻiraʻa, tē vai atoʻa ra te mau metua, nō te mea i Maʻatea, ʻua ʻoaʻoa roa te mau metua, nō te mea ʻua ō aʻena te fare haʻapiʻiraʻa i roto i teie huru faʻanahoraʻa mai iā ECOLPOM i terā ra tau, iā Reo Cycle 3, 5 heures de reo à l'école. E ʻua hinaʻaro hoʻi rātou e haere i roto i niʻa i terā faito hora. Teie nei pēnei aʻe tē vai ra te tahi mau metua ʻaita rātou i hinaʻaro ē ʻia rahi roa te hora haʻapiʻiraʻa nā roto i te reo Tahiti. Terā ïa, i tōʻu manaʻo ē, teie nei e tiʻa ʻia feruri maitaʻi mea nāhea. Māuruuru maitaʻi Teanini. Teie nei, tē parau mai ra ʻoe te parau o te tiʻaraʻa o te mau ʻorometua haʻapiʻi. E ʻia huri tātou te hiʻoraʻa, e aha te huru o tō tātou mau tamariʻi i roto i teie faʻanahoraʻa, i te haʻapiʻiraʻa, i te mau haʻapiʻiraʻa nā roto i nā reo e piti? Te rahiraʻa o te mau tamariʻi ʻua ʻite mātou ʻua faʻahiahia roa terā faʻanahoraʻa i te mau tamariʻi nō te mea e tamariʻi nō Moʻorea terā, e tamariʻi nō Tahiti, e tamariʻi māʻohi terā. Tē ora noa rātou i roto i te, nāhea ʻia parau, i roto i te mau ʻutuāfare i Maʻatea. ʻAita vau e nehenehe e parau i Tahiti ʻaore rā i Maʻareva, e parau vau nō Maʻatea. I Maʻatea tē ora noa rātou i roto i terā parau te faʻaʻapu, te tautai, tē vai atu ra. E i te taime haʻamauraʻa terā faʻanahoraʻa i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻahiahia mātou i tā rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E terā faʻanahoraʻa e faʻatūʻati ʻōna i te oraraʻa o te tamariʻi i roto i te utuāfare e te oraraʻa o te tamariʻi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi. E mea rahi te mau tamariʻi, te rahiraʻa o te mau tamariʻi o rātou tē ʻanaʻanatae ra i te rave i terā tuhaʻa? E, te rahiraʻa o te tamariʻi e tīaʻi noa rātou terā hora e parau te ʻorometua e, i teie nei nā roto i te reo Tahiti, ʻua ʻoaʻoa ra rātou. E paura te vera te tahi taime moʻehia tā mātou tuhaʻa e pāpaʻi i niʻa i te reo, e parau hoʻi rātou, ʻorometua haʻapiʻi, e te reo alors, ʻōna paʻi au coffee. Terā ïa, ʻua ʻoaʻoa ra te mau tamariʻi. Vernaudon tāne. Manaʻo ānei tō ʻoe i niʻa i terā, nō te aha i Moʻorea tē ʻanaʻanatae ra rātou, e aha, manaʻo ānei tō ʻoe i niʻa i terā parau? E tūʻatiraʻa i rotopū te mau mea i haʻapiʻihia te reo, nā roto te reo Tahiti i te fare haʻapiʻiraʻa e tō rātou oraraʻa i roto i te utuāfare. Tāʻu atoʻa e hinaʻaro e parau, ʻoia hoʻi te faufaʻa o te faʻaʻohiparaʻa i nā reo e piti i te fare haʻapiʻiraʻa. E nō te mea, ʻia au i te parau a te mau ʻaivānaʻa nā te ao, ʻia faʻaʻohipahia hōʻē tamariʻi, hōʻē tama i nā reo e piti, e rave atoʻa teie nō te faʻananea atu ā i tōna māramarama. Nō te mea, nō te roro e ʻohipa, ʻere te ʻohipa ʻohie ʻia faʻaʻohipa e nā reo e piti. Hōʻē āhuru e mai te hōʻē faʻaʻetaʻetaraʻa i te, ʻere te tino, i te roro ʻia pāpū maitaʻi ʻōna, e ʻua rau, ʻua rahi te mau tītorotororaʻa i ravehia nā te ao i te parau te rua reo, bilinguisme, tē faʻaʻite e mea pāpū, mea maitaʻi nō te mau tamariʻi haʻapiʻi ʻia haʻapiʻihia rātou nā roto i nā reo e piti. Māuruuru. E tē manaʻo nei au e faʻatupu atoʻa teie maitaʻi i te hiaʻai i te mau utuāfare, ʻoia hoʻi, mai te peu e metua ʻoe, e ʻua ʻite ʻoe te faufaʻa o te faʻaʻohiparaʻa i nā reo e piti nō tā ʻoe iho tama, e hinaʻaro atoʻa ʻoe ʻia haʻapiʻihia ʻōna nā roto i nā reo e piti. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E uiraʻa tāʻu ia ʻoe ʻorometua Vernaudon i niʻa ïa i te pae o te mau taʻamotu nō Tuamotu mā. Nā hea ïa e nehenehe e haʻamau teie ʻohipa faʻanahoraʻa i ʻō, nō te mea ʻua ʻite tātou e hitu reo i te pae Tuamotu, nā hea ïa e nehenehe e haʻafaufaʻa te reo Tahiti terā mau pae Tuamotu. Te tahi atu mau reo māʻohi. E. I teie nei, mai tā ʻorometua Te Anini i parau, e ʻahuru, i tōʻu manaʻo e 19 fare haʻapiʻiraʻa tei faʻaʻohipa i te faʻanahoraʻa rua reo. ʻOia hoʻi, e haʻapiʻihia te mau tamariʻi nā roto i nā reo e piti. E teie mau fare haʻapiʻiraʻa tei ʻō i roto i te faʻanahoraʻa rua reo, tē vai ra i te Fenua ʻEnana, tē vai ra i te pae Tuamotu mā, tē vai ra i te Tuhaʻa Paʻe, e tē vai atu ra. Nō reira, i teie nei, i tōʻu manaʻo, pauroa te mau reo māʻohi nō Pōrīnetia farāni nei, e faʻaʻohipahia nei rātou i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Terā rā, ʻaita i teie nei, ʻaita te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa i tomo i roto i te faʻanahoraʻa. I teie nei, tā te faʻatere hau e hinaʻaro, ʻoia hoʻi, ʻia fāfā te ʻohipa i ravehia, ʻia tītorotoro, ʻia hiʻopoʻa te maitaʻi i roaʻa mai nā roto i te faʻanahoraʻa. E mai te peu e mea pāpū te maitaʻi i roaʻa mai, i reira e nehenehe ai e faʻaʻātea faʻahou, ʻia faʻaʻō, ʻia faʻatomo faʻahou te tahi atu mau fare haʻapiʻiraʻa i roto i te faʻanahoraʻa. E au rā ïa tei roto noa tātou i te tāmataraʻa, nā reira tātou i te parau, te hiʻoraʻa nā e mea maitaʻi ānei taua tāpura ʻohipa ra, ʻo reira, nō te faʻarahi atu ā, faʻatomoraʻa i te tahi atu ā mau fare haʻapiʻiraʻa. Pāpū, tano maitaʻi tāʻu i parau. Nō te mea mai tā ʻorometua Te Anini i parau, tē vai ra te pae o te faufaʻa o nā reo piti, tē vai atoʻa ra te pae o te ʻaravihi o te mau ʻorometua haʻapiʻi i te pae o te haʻapiʻiraʻa nā roto i te tahi reo, i te tahi reo. Te rahiraʻa o te mau ʻorometua haʻapiʻi i teie nei, mea ʻaravihi rātou nō te haʻapiʻi nā roto i te reo farāni. Tē vai ra te tahi ʻua ʻite aʻena rātou nā hea e haʻapiʻi nā roto i te reo māʻohi. Terā rā, te tahi pae o rātou, mea tītauhia nā mua, ʻia haʻapiʻi faʻahou ia rātou nā hea, ʻia tomo i roto i te haʻapiʻiraʻa nā roto i te reo māʻohi. ʻIa tauturu ia rātou, ʻia ʻāpeʻe ia rātou, ʻia manuia maitaʻi te ʻohipa. I muri aʻe i te reira faʻanahoraʻa, ʻua ʻitehia ānei te nuʻuraʻa o te tamariʻi i roto i te tahi atu haʻapiʻiraʻa? Nā roto i te faʻanahoraʻa École Pomme, ʻoia hoʻi te hōʻē tītorotororaʻa i ravehia i te matahiti 2019. Nō, 2009. E iva. E iva. E te roaraʻa o te faʻanahoraʻa e toru matahiti, ā. E ʻua ʻāpeʻehia nā pupu tamariʻi e piti, hōʻē pupu tamariʻi tei roto rātou i te faʻanahoraʻa e 5 hora nā roto i te reo māʻohi, i te hepetoma, e te tahi atu pupu, 2 hora i te hepetoma. E ʻua ʻāifaito tō rātou nota, haʻapiʻiraʻa, nā roto i te reo farāni, nā roto i te ʻohipa nūmera, e tē vai atu ra. E noa atu ē, e 5 hora nā roto i te reo māʻohi nō te tahi pupu, e ʻua iti riʻi te hora nā roto i te reo farāni. Mea ʻāifaito tō rātou faito. Hōʻē ā huru tō rātou faito, ā. ʻAita te pupu i ʻore i, ʻua faʻaitihia te hora, te faito hora nō te reo farāni, ʻaita rātou i, nā hea parau, e ʻotohe, ā, i te pae o te o te reo farāni. E ʻua faʻaʻite atoʻahia ē, nō te tahi mau haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa i te taiʻo, e mea ʻaravihi riʻi rātou nō teie pae, nā roto i te reo farāni. Noa atu ē, ʻua haʻapiʻihia aʻe rātou nā roto i te reo Tahiti. Reo Tahiti. Te Anini, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i E terā hoʻi tāna i parau, ā, nō te pae o te, i roto i te fare haʻapiʻiraʻa nō Maʻatea, terā piha haʻapiʻiraʻa CP, ā, terā ʻorometua haʻapiʻi, e haʻapiʻi ʻōna, e mea nāhea e taiʻo nā roto i te reo Farāni, nā roto i te reo Tahiti atoʻa, e ʻua ʻite mātou e mea ʻōhie aʻe nō te mau tamariʻi e haʻapiʻi nā roto i te reo Tahiti, nō te mea, on dit en français, c'est une langue transparente. Donc, il n'y a pas de AU qui fait O, A de E, A, U. E mea ʻōhie aʻe nō rātou e teie nei, e haʻapiʻi rātou nā roto i te reo Tahiti, te taiʻoraʻa, e mea nāhea e taiʻo, e ʻua ʻite hoʻi mātou, e mea ʻaravihi aʻe te mau tamariʻi nō te pae o te taiʻoraʻa. Terā ia tāna i parau. Te pae atoʻa o te nūmera, nō te mea mea ʻōhie aʻe e haʻapiʻi te nūmera nā roto i te reo Tahiti. I tō ʻoutou manaʻo, e tiʻa ānei i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, e haʻamata, e haʻamatara i te tahi faʻaineineraʻa ʻāpī nō teie faʻanahoraʻa? I teie nei, i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, i te INSPE iho ā, tē vai ra te pupu piahi, tei faʻaineine ia rātou nō te riro ei ʻorometua haʻapiʻi. I roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa o te reo Māʻohi. I teie nei, i roto i te faʻanahoraʻa, i te faito licence, tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa, ā, pēnei aʻe paha ʻua faʻaroʻo ʻoutou, tē vai ra te faʻanahoraʻa 3PE, PPPE. ʻOia hoʻi, te mau piahi, e haʻapiʻi atoʻa rātou, mai te haʻamataraʻa o tō rātou licence, i te reo Farāni, i te ʻohipa nūmera, e te reo Māʻohi. Terā nā haʻapiʻiraʻa e toru, mea pāpū maitaʻi, mea faufaʻa roa i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Nō te mea, tei manaʻohia, ʻoia hoʻi ē, mai te peu e haʻamatahia te haʻapiʻiraʻa, te faʻaineineraʻa, mai te ʻōmuaraʻa o te licence, nā roto i te reo Farāni, te reo Māʻohi e te ʻohipa nūmera, ʻia tae rātou i te pae o te matahiti, i te hiʻopoʻaraʻa CRPE, ā, terā hiʻopoʻaraʻa ʻia riro ei ʻorometua haʻapiʻi i te tuatahi. E ʻaravihi maitaʻi rātou, nā roto i nā reo e piti, i te reo Farāni, te reo Māʻohi, e nā roto atoʻa i te mau ʻohipa nūmera, nō te mea, mea faufaʻa roa te mathématique, ā, e terā mau pae o te ihi, te les sciences. ʻOrometua Jacques Vernaudon, e mea nāhea ʻia faʻanaʻanatae i te mau metua, ʻia parau rātou i te reo Tahiti i te fare? Mai tāʻu i parau i nā vāhi nei, i tōʻu manaʻo, ʻia ʻite rātou, ʻo vau iho nei, ā, e pāpā vau, ā, e metua tāne vau, e piti tamariʻi tāʻu. I roto i tōʻu iho ʻutuāfare, nā te māmā e parau nā roto i te reo Tahiti, e nāʻu e parau nā roto i te reo Farāni. Nō te mea, nō te aha, nō te aha. Nō te mea, ʻua taiʻo vau i te mau puta, e te mau parau a te mau ʻaivānaʻa, nō niʻa iho i te parau o te rua reo, e teie mau parau e faʻaʻite mai ia māua tōʻu hoa vahine, i te faufaʻa o te faʻanahoraʻa, ʻia faʻaʻohipahia nā reo e piti nō te mau tamariʻi. I tō manaʻo, mai te peu e, e metua ʻoe, e ʻua ʻite ʻoe e mea faufaʻa nō tā ʻoe mau tamariʻi ʻia ʻite te mau reo nā roto i tō rātou rauraʻa. E hinaʻaro atoʻa ʻoe ʻia faʻatupu te faʻanahoraʻa. I tō manaʻo, e tē vai atoʻa ra te faufaʻa o te, nō te mea te mau reo māʻohi, e faurao atoʻa terā mau reo nō te mau parau nō te tau tahito, nō te mau parau nō te mau tupuna, terā atoʻa te faufaʻa. Mai te peu e, tātou, te mau metua, e faʻaʻohipa, e hōroʻa atu te faufaʻa i tā tātou mau tamariʻi, nā hea ïa, e Mōrahei? ʻOrometua Teururai, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i te uiraʻa, ʻoia hoʻi te parau o te faʻanahoraʻa i te mau metua i te fare? Te reira o te, mai tā ʻoe i parau, nehenehe noa vau e parau nō Maʻatea, ʻaita vau i nehenehe e parau nō te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa, e te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa tei ō i roto i teie faʻanahoraʻa. Nō Maʻatea, mea rahi te mau metua tei parauparau noa ra i tā rātou mau tamariʻi nā roto i te reo Tahiti, nō te mea e ani mātou iā rātou ʻeiaha ʻia parauparau noa nā roto i te reo farāni. Teie nei, mea rahi te mau metua atoʻa, ʻaita rātou e parauparau, tē vai ra i Maʻatea te tahi mau metua ʻaita rātou e parauparau nā roto i te reo Tahiti. Nā te mau tamariʻi ïa e, nāhea e parau, e faʻaʻanaʻanatae iā rātou, ʻia hoʻi rātou i tā rātou mau puta, ah, papa, on a appris comment il faut dire ça, ça, ça. E vāhi maitaʻi atoʻa terā nō teie faʻanahoraʻa, e faʻahiahia teie faʻanahoraʻa i te mau tamariʻi i roto i tō rātou ʻite. Nā te mau tamariʻi ïa e faʻaʻanaʻanatae i teie mau metua. E, ʻaita e ʻimi hoʻi mātou te mau rāveʻa, nā roto i te mau tamariʻi, ʻo reira, e, te reira ʻo te mau metua e ʻāpeʻe maitaʻi rātou tā rātou mau tamariʻi, e, ils jouent le jeu en général. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. E uiraʻa teie nō ʻoe, ʻorometua Teururai. Nāhea i te hōroʻaraʻa i te ʻanaʻanatae i te mau ʻorometua e ʻore e fāriʻi nei i te reo? E ʻere uiraʻa ʻōhie terā nō te tahi ʻorometua haʻapiʻi. ʻUa ʻite au, nā mua aʻe nō te haʻapiʻi i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa rua reo, e tītiʻahia. E tītiʻahia, pauroa te mau ʻorometua haʻapiʻi tei hinaʻaro e ō i roto i teie faʻanahoraʻa, nā mua aʻe, e tauʻaparau e te matahiʻopoʻa, nō te, nāna i māʻiti te mau ʻorometua haʻapiʻi. Teie nei, mai te peu ʻaita ʻoe e hinaʻaro e haere i niʻa i terā faito hora, ʻaita ïa ʻoe e māʻiti terā mau fare haʻapiʻiraʻa. Terā ïa. Nō te peu o te ʻanaʻanatae, e poroʻi paʻi ā terā nō te mau ʻorometua, ʻa faʻaitoito, ʻa haʻapiʻi faʻahou, nō te mea mātou, mea rahi te mau ʻorometua i rotopū iā mātou i te fare haʻapiʻiraʻa nō Maʻatea, ʻaita e pāpū te reo, teie rā, tē haʻapiʻi noa ra mātou, tē faʻaitoito noa ra mātou, e ʻua ʻite au te mau ʻorometua haʻapiʻi, e taʻata ʻaravihi mau. E tiʻa ïa ʻia faʻaitoito, ʻia haʻapiʻi, ʻia taiʻo, ʻia ani. Terā ïa. Māuruuru maitaʻi. E uiraʻa faʻahou. E tuatāpapa tātou i te mau uiraʻa i pāpaʻihia, i faʻataehia iā ʻōrua. ʻOia hoʻi i niʻa i te mau faito CECRL. Teie te uiraʻa, tei te hea faito tā ʻoe mau piahi i faʻaauhia i te CECRL? ʻOia hoʻi te papa e haʻapāpū nei i te faito o te hōʻē taʻata, hōʻē piahi e haʻapiʻi nei i te hōʻē reo, e ʻaore rā hōʻē reo tumu nō te pae o te taʻaraʻa i te parau, te taiʻo, te ʻāparauraʻa, e te pāpaʻi. I roto i te tāpura ʻohipa a te tuhaʻa toru, les programmes officiels du cycle 3, e faʻaineine mātou ʻia tāpae te mau tamariʻi i niʻa i te faito A2 i te hopeʻa o te piha ono, terā ïa nehenehe ʻōna e parau ʻo vai ʻōna, nehenehe ʻōna e tauʻaparau i niʻa i tōna oraraʻa, te fare haʻapiʻiraʻa, te ʻutuāfare, te vai atu ra. Teie nei, ʻua ʻite mātou, tē vai ra te tahi mau tamariʻi i te hopeʻa o te piha hitu, e tāpae roa rātou i niʻa i terā faito B2. E nehenehe ïa ʻōna e parauparau maitaʻi, e parauparau pāpū nā roto i te reo Tahiti. Nō te mea, nō te aha, nō te mea, i roto i te ʻutuāfare, tē parauparau noa ra te mau metua iā rātou nā roto i te reo Tahiti, e ʻere noa terā te ʻohipa a te fare haʻapiʻiraʻa, terā ïa. Māuruuru roa. E te tahi uiraʻa. ʻUa faʻahiti na ʻoe te parau o te, nō te mea, teie faʻanahoraʻa o te rua reo, nō te mau fare haʻapiʻiraʻa i roto i te tuatahi, ā? Terā iho ā. Teie nei, ʻua faʻahiti atoʻa mai ʻoe i rāveʻa ra, ʻia tae i roto i te tuarua, e faʻaitihia te mau hora haʻapiʻiraʻa i te reo. Teie nei, e aha tō ʻoe manaʻo, e aha te manaʻo i niʻa i terā faʻanahoraʻa? E ʻōpuaraʻa ānei tō muri? I te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō ʻĀfareaitu, ā, terā fare haʻapiʻiraʻa tei fāriʻi tā mātou mau tamariʻi nō Maʻatea, ʻua haʻamau rātou piti piha rua reo, ā. E i roto i terā mau piha, e tāpae rātou i niʻa i te faito 6 hora i te hepetoma, ā. E mai te piha ono tae roa atu i te piha toru, mai te peu ʻua māʻiti te mau tamariʻi i terā tuhaʻa, terā piha haʻapiʻiraʻa. E vai noa rātou i roto i terā piha, tae roa atu, tae roa rātou i te piha toru, ā, en troisième. E mea maitaʻi roa, nō te mea, mai te peu ē, i roto i te tuatahi, tei niʻa ʻoutou i te faito 10 mā 3 hora e te ʻāfa, e tae ʻoutou i te tuarua, ā, e topa roa te faito hora, nāhea ïa, ā? Tō manaʻo e pou taime, e pou tā mātou taime. Haʻapiʻi noa mātou ia rātou te reo Tahiti, tae roa rātou i te tuarua, ā, ʻeita e haʻapiʻi faʻahou. Teie nei, mea maitaʻi roa, i ʻĀfareaitu, ʻua faʻaoti rātou e ʻāpeʻe ia mātou, ā, i roto i terā faʻanahoraʻa, ā, māuruuru maitaʻi te mau ʻorometua haʻapiʻi nō ʻĀfareaitu. ʻOia, ʻoia, nō te mea, e ʻere atoʻa i ʻō noa i ʻuhia ʻōtiʻa, nō te mea, te parau o te reo, tē haʻapiʻi-atoʻa-hia ra i ʻō nei i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, ā? E mea au roa ʻia haʻamata e tae roa atu i te hopeʻa, te tahi atoʻa ïa parau. ʻOrometua ʻo Fernando, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i terā parau? E, te manaʻo mātāmua ʻoia hoʻi, mea faufaʻa roa ʻia haʻapiʻihia te hōʻē reo i te tau ʻāpīraʻa. Mea faufaʻa roa. Mai te peu e nehenehe e fānaʻo atu ā te ʻite nā roto i te haʻapiʻiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua e tuatoru, mea maitaʻi. Terā rā, te fā mātāmua ʻia haʻapiʻihia te reo i te mau tamariʻi hou. ʻOia hoʻi, nō te mea, ʻoia hoʻi, te mau tamariʻi e ʻapo vitiviti rātou i te mau reo. E i tō manaʻo, ʻia rahi atu ā te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi tei ō i roto i te faʻanahoraʻa rua reo, ʻia tere te tau e faʻarahi atu ā, e faʻarahi-atoʻa-hia te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, tei ō atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa. Terā rā, ʻia haʻamata tātou mai te haʻamataraʻa, ʻoia hoʻi te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi. Teie hōʻē uiraʻa, e aha tā ʻōrua manaʻo, mai te peu e haʻamauhia hōʻē fare haʻapiʻiraʻa nā roto i te reo Tahiti, mai i Aotearoa i ʻō nei? Terā ïa tā mātou e faʻaroʻo noa ra, école immersive, les Kōhanga Reo, e tū, ā. Tōʻu manaʻo mai terā tāʻu i parau nō te haʻamauraʻa i te faʻanahoraʻa fare haʻapiʻiraʻa rua reo, ā, ʻa faʻaineine maitaʻi te mau ʻorometua haʻapiʻi, nō te mea, e ʻere te mea ʻōhie. Te ʻāfaraʻa noa o te hora, e ʻere terā e pānaʻinaʻi, e ʻere terā e pā ʻōhie, ā. Mai te peu e haere tātou i niʻa i terā parau e te tāʻatoʻaraʻa o te hora nā roto i te reo Tahiti. ʻAita ʻia faʻaineine maitaʻi, e mea nāhea e rave pauroa te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa nā roto i te reo Tahiti. ʻAita vau e ʻite, ʻaita vau e nehenehe e parau nāhea. Comment on fera, je sais pas. Vōvō, ʻaita tōʻu manaʻo i pāpū mai te tumu parau, nō te mea ʻere te ʻohipa ʻōhie, ʻia feruri anaʻe. ʻOia hoʻi, e aha te hinaʻaro o te mau metua, tāʻu i manaʻo, ʻia ʻite tā rātou mau tamariʻi i nā reo e piti, ʻaore rā i nā reo e toru, tē vai atoʻa ra te reo Peretāne, tē vai atu ra. ʻAita vau i pāpū ē, tē hinaʻaro nei rātou ʻia ʻite tō rātou mau tamariʻi hōʻē anaʻe reo, ʻoia hoʻi te reo Māʻohi. Terā rā, ʻia faʻaʻohipahia te faʻanahoraʻa école immersive i roto i te, ʻoia hoʻi, nā roto noa i hōʻē anaʻe reo te haʻapiʻiraʻa. ʻIa faʻaʻohipahia te faʻanahoraʻa i te mau piha mātāmua roa, ʻoia hoʻi i te fare tamahou. E mea maitaʻi tōʻu manaʻo, ʻia faʻaō te mau tamariʻi i roto i te faʻanahoraʻa i tō rātou tau ʻāpīraʻa, ā. E i muri iho, ʻia paʻari rātou, e faʻaō te reo Farāni, te reo Peretāne. Mea ʻaita vau i pāpū maitaʻi, e tiʻa ʻia tāmata paha. Māuruuru roa, tē vai ra te tahi mau uiraʻa o tā te mau taʻata i hiʻo mai, i niʻa i te natirara Facebook, Inspe. Mea vitiviti aʻe te parau i te papa. ʻOia mau. Terā ia te tahi uiraʻa, rave rahi mau tamariʻi e parau nei, ça sert à rien le tahitien. E aha tō ʻoe pāhonoraʻa i niʻa nō teie parau? ʻOrometua Vernaudon? Nō te aha rātou i parau terā parau? Nō te mea, ʻo tōʻu iho nā tamariʻi, ʻua ʻite rātou i te parau Tahiti. ʻUa ʻite, e taʻa ia rātou, ia rāua, e taʻa ra ia rāua te reo Tahiti, e nehenehe atoʻa rāua i parau. Terā rā, pauroa te mau taʻata paʻari tei parau ia rāua, nā roto, noa atu e mau taʻata Tahiti, nā roto noa i te reo farāni. ʻIa tere ana i te ʻoire, ʻia fārerei te tahi taʻata. Pauroa te mau taʻata, ʻo te rahiraʻa o te mau taʻata paʻari, e parau rātou i te mau tamariʻi, nā roto i te reo farāni, noa atu ē, ʻua ʻite te tahi mau tamariʻi i te reo Māʻohi. Nō reira rātou i parau ē, ça sert à rien. Nō te mea, ʻaita te taʻata, tei ʻore i parau ia rātou, nā roto i te reo Tahiti. Te vāhi i faʻaʻohipahia te reo, ʻoia hoʻi, i roto i te piha haʻapiʻiraʻa. Pēnei paha ʻere i tō fare haʻapiʻiraʻa i ʻō, i Maʻatea. Mea i Tahiti, nō te mea, i tōʻu manaʻo, te huru parau ra, i Tahiti paha, i te ʻoire, i terā mau vāhi. ʻUa tae aʻe na ʻo ʻOrometua Vernaudon i Maʻatea, ʻua ʻite hoʻi paha ʻōna. E, i Maʻatea, ʻaita te mau tamariʻi e parau mai terā. Nō te mea, e ʻaita mau rātou nō te reo Tahiti. Terā ia, i Maʻatea, ʻaita vau i faʻaroʻo te mau tamariʻi e parau ē, ça sert à rien le reo Tahiti, nō te mea, mai te matahiti 2009, te ora i roto i te faʻanahoraʻa École Pomme, terā, nā hea i parau, te mau metua, te mau ʻorometua, te fare haʻapiʻiraʻa, e te mau tamariʻi atoʻa, tē ora noa ra rātou i roto i terā, terā huru faʻanahoraʻa. Hein, ça fait plus de 10 ans maintenant. Terā ia teie nei, ʻaita mātou e faʻaroʻo faʻahou terā manaʻo e, e te faufaʻa te reo Tahiti, hein. E te rahiraʻa o te mau metua i Maʻatea, e ʻāpeʻe maitaʻi rātou terā faʻanahoraʻa, e te mau tamariʻi mai tāʻu i parau, mea ʻoaʻoa roa rātou te haʻapiʻiraʻa o te reo Tahiti. E teie nei, te haere ra tātou i mua, nō te mea, teie nei, te parauparau, te faʻaitoito ra te mau metua e parauparau nā roto i te reo Tahiti tā rātou mau tamariʻi i Maʻatea. ʻIa faʻaʻohipahia te reo i te hōʻē vāhi, e ʻitehia, e ʻite te mau tamariʻi i te faufaʻa o te reo. Mai te peu ʻaita e faʻaʻohipahia, e ʻite faufaʻa tō te reo. I tā rātou e ananahi i te parau. Nō te tuʻati atu i teie parau, i niʻa, ça sert à rien le tahitien. Rave rahi mau taʻata e parau ra, c'est mieux l'anglais, l'espagnol, voire le mandarin. E aha ïa tā ʻoutou manaʻo? I niʻa i terā manaʻo, te tahi mau reo. Tōʻu manaʻo, nō te mea, ʻia tae rātou i te tau e ʻimi rātou i te mau ʻohipa, i te tahi ʻohipa, mea faufaʻa e paraparau rātou nā roto i te reo Peretāne, ʻaore rā nā roto i te reo Tinitō, e te vai atu ra, nō te mea tātou noa e parau nā roto i te reo Tahiti. Teie nei, hei te manaʻo. ʻA parau nā roto i te reo Tahiti, e, mea faufaʻa, mea faufaʻa ʻoutou mai te peu e haʻapiʻi ʻoutou te tahi mau reo, teie nei. ʻIa ʻore ʻoe e haʻapiʻi te reo Tahiti nā vai ïa e parau. E ʻere e hōʻē ā fā. E mea faufaʻa te reo Peretāne, e mea faufaʻa te reo Tinitō, e mea faufaʻa pauroa te mau reo. Terā rā, i te manaʻo, nō roto mai te manaʻo o te ʻohipa, te manaʻo o te moni, nā hea ïa roaʻa te ʻohipa e te moni. Ok. Tā tātou i teie nei, nā roto i te mau māʻimiʻimiraʻa o te mau ʻaivānaʻa, ʻia ʻite, ʻia pāpū maitaʻi te hōʻē tamariʻi nā roto i nā reo e piti, e mea ʻōhie aʻe nōna i te haʻapiʻi i te toru o te reo, e te maha o te reo, e te vai atu ra. Nō reira, i tō manaʻo terā mau tamariʻi nō Maʻatea, tei pāpū maitaʻi nā roto i te reo Tahiti, te reo Farāni, e mea ʻōhie aʻe nā rātou nō te haʻapiʻi i te reo Peretāne, e ananahi paha, nō te haʻapiʻi i te reo Tinitō, e te vai atu ra. Tāʻu e hinaʻaro e parau, ʻoia hoʻi, ʻeiaha ʻia parau, ā, mea faufaʻa aʻe teie, mea faufaʻa aʻe terā. Pauroa te mau reo e mea faufaʻa nō te faʻananea atu ā i te māramarama. E te mau reo māʻohi, e mau reo tei, e mau fauraʻo o te mau ʻite, o te mau faufaʻa nō teie nei fenua, nō te mau tupuna. ʻAita e roaʻa te mau faufaʻa nā roto i te reo Peretāne, nā roto i te reo Tinitō, e te vai atu ra. E ʻere hōʻē ā fā. E māuruuru ā, faʻaara noa atu ra vau ia tātou ē, tē tae noa atu ra tātou i te, tē piri noa atu ra tātou i te hopeʻa o tā tātou nei faʻanahoraʻa, e uiraʻa hopeʻa, nō roto mai i te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou i niʻa i te tahuanatirara. Tē nā ʻō ra i tōna reo ē, eʻita ānei e tiʻa ʻia faʻahepohia te reo māʻohi, ʻia tae i te tuarua, mai te piha ono e tae atu i te piha terminale. E uiraʻa fifi te, nō te mea, ʻaita mātou i ʻō nei e pāhono te uiraʻa. E uiraʻa nā te tōtaiete taʻatoʻa. Mai te peu ē, te rahiraʻa o te mau, te rahiraʻa o te nūnaʻa e ora i teie nei fenua, e hinaʻaro rātou ʻia faʻatupuhia te faʻanahoraʻa, ʻoia, e nehenehe paha e faʻatupu te ʻohipa. E riro nā ʻoe maʻiti nō te rahiraʻa o te taʻata. Hōʻē ā pāhonoraʻa, mai te peu te hinaʻaro te hau fenua, te hinaʻaro ra te mau taʻata e haere i niʻa i te ia, i te faʻanahoraʻa, nā rātou ia e maʻiti. Terā. Hero. Te tahi parau haʻamāuruururaʻa nā mua roa, ʻōrua te mau manihini, māuruuru te tāpaparaʻa mai i teie faʻanahoraʻa nā tātou. Te tahi haʻamāuruururaʻa taʻa ʻē atoʻa i tō mātou nei ʻorometua haʻapiʻi, ʻoia hoʻi ia. Le Maire, ʻorometua Le Maire vahine. Heimata Le Maire. Tae noa atu teie nau tuahine, tei faʻataʻa i tō rāua taime nō te faʻanaʻanataeraʻa i tā tātou nei ʻāparauraʻa, mātuturaʻa manaʻo, i niʻa i te tumu parau o te rua reo. E māuruuru atoʻa i te tahi atu mau hoa piahi nō teie ʻāmaʻa reo, matahiti piti Master. E māuruuru atoʻa ia ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra i teie nei faʻanahoraʻa. 27, te rahi te iti, tātou pauroa e ʻāmui, māuruuru maitaʻi te mātaʻitaʻiraʻa i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, te tahi atoʻa haʻamāuruururaʻa taʻa ʻē i te faʻatere o teie haʻapiʻiraʻa, te feiā atoʻa e haʻapaʻo nei i teie mau mātini. I nehenehe ai tātou e ʻāparau, e mātutu, i roaʻa ai ia tātou i teie mau parau o te rua reo. Te tahi noa parau faʻaararaʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra. E tupu ā teie faʻanahoraʻa, nō te tahi, i niʻa i te tahi atu tumu parau, ʻo tē nā ʻō nei, vaiiho paha vau i nā tuahine e piti e faʻaara mai tātou i te tumu parau i muri mai. Tātou rā e mātaʻitaʻi mai, tāmau noa tātou i te mātaʻitaʻi mai i te faʻanahoraʻa, tā tātou tumu parau i muri mai, tei iā ʻoe Teresa. ʻOia hoʻi, i niʻa i te mau école immersive, i te 27 nō tetepa. I muri iho i te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi, ʻo Teriʻipaia Ronny tāne. Māuruuru, e ʻia maitaʻi ʻoutou.